Hene te ekko sadharon manuj onei, lega pora siginei, law ain pass gurinei, ek somoyot Bangladesh sorkarore dik dege dido. Jokke te lagatar sorkarottun demand gorer, hintu sorkare no suner. Se porendi te olode 1973 te olode ekkan historic bhasan di Bangladesh parliament-ot. Jat, baj, ridi sudum, aro nijo sanskriti baje thobatte. Judi MN Larma baji thedo, Chittagong Hill Tract-an hi olun? Oi pare, goda Chittagong Hill Tract-an aju MN Larmattun ami hi sigi pari, ta kahanibo ama Changmaunore hi segai. Bej guri ei tinan jinis hamakkai ikko ikko Changmattun monot ragana dorkar amattun. Number one olode, ekkena guri babiso, judi aju Manabendra Narayan Larma baji thedo, by chance Changmagunor aro jidukkun Jummo agon Chittagong Hill Tract-ot, tarar obosta bebosta, bobissot, itihas, aro tara bajgo dusra yo olun. Ecche olode ami ei video-bot amar ikko jador serago kahani sebong, bekkune ami MN Larma gurinei hobor pei. Ta bishoye ami detail-li gurinei ekkan ekkan ibot janibar sebong. Bege hobor pei, 15 September prottek bojorot olode tar huji jonamdin eje. Hene te ekko sadharon manuj onei, lega pora siginei, law ain pass gurinei, ek somoyot Bangladesh sorkarore dik dege dido. Ta biography, tar detail icche ami ei video-bot janibar sebong. Aro particularly jigun Arunachalot agi, ami tattun hi sigi pari, siyeno ami ei video-bot icche janibar sebong. MN Larma jonom oyede olode 15 September 1939 Ingrejit Mahapuram, Rangamatti, Chittagong Hill Tract-ot. Ta jonmobhumi olode ikke Kaptai Dammo karone pani bidire age. Sigonottun duri olode ama Changma jattot te balokkani dikki. Janye poverty, displacement, ar olode discrimination gora hande ei sibeni te di soge dikki. Aro te sigonottun duri duri porasonot olode intelligent, hoshiar elo. Loge loge olode te ekko jat hoj piye, Jummo jat hoj piye elo. Lega pora de solat te hobor piye, porasunon aro ainani amare odhikar di paribo de siyen. Ajole te bana ikko pora bola gabucche no elo. Te olode ikko dangor jador potpotte serak elo. Loge loge manjo bali ditte ham gotto, aro manjore sojak guri thodo. Ibanittune hobor paide dangor neta sigunon, jigune olode hotto somoyodu buk dinei tige than no duriye bade. MN Larma olode 10 pass gocche 1958-ot Chittagong Hill Tract-ottun. 1963 te olode graduation gocche. 1968-ot te Bachelor of Education gocche. Se porendi 1970 somoyot te olode law pass gocche Dhaka University-tun. 1971-ot Bangladesh-an olode sadin oye West Pakistan-ottun. MN Larma olode 1972-t olode ikko te organization baneye, sibere olode Parbotto Chattogram Jana Sahit Samiti, PCJSS guri ami bege hobor pei. Ei organization-o uddesho ole jidukkun Jummo agon Chittagong Hill Tract-ot, tara hotto ani siyen olode sorkare idu tuli doronagoi, ei se uddesho olode ibere baneyon. Jokke te lagatar sorkarottun demand gorer, hintu sorkare no suner, se porendi te olode Shanti Bahini group baneye. Sokkene olode ei Shanti Bahini group-o bana jeyede ta uddesho olode clear. Number one olode jidukkun Changma aro Jummo muro murit bej guri Chittagong Hill Tract-ot ton, tara identity gani protection guribatte. Number two olode Bangladesh sorkarottun autonomy demand gorana. Number three olode sanskriti aro parampara bajei thona. Se somoyot Shanti Bahini-un olode goda songsaranore hoyon de hi, judi amare dabe tho, ami olor guri no thebong gurinei. Senella olode Shanti Bahini-un famous elak. MN Larma do te olode pacche tundri somajo hamot jorito elo. 1973-t te olode Member of Parliament oye Bangladeshot, independent candidate-ottun goda Chittagong Hill Tract-an te olode represent gotto. Sidu constitution jokke baneyon, sekkene olode indigenous manucchuno tarar baj, sanskriti bekkani olode sej guri dibatte try gocchon. 1973-t te olode ekkan historic bhasan de Bangladesho parliament-ot. Jat, baj, ridi sudum, aro nijo sanskriti baje thobatte. Ajole sibot bej gurine dega jiyede, jidukkun Bangladeshot thiye manuj agon, sigun bile bekkun Bangali gurine. Te te siyot olode accept no gore. Te olode siyot juar pari pari hoyede, "Ami Bangali noi, ami Changma. Amar baj age, amar ridi sudum age, amar sanskriti age." Ei se dhoronor olode te goda parliament-ot jidukkun member elak, sigunore olode juro guri toye. Ekka guri babi so, ikko guri Changma-une edok sahoj gurine te goda parliament-an gojore de udi nijo Changma jado identity-gan bajebatte. Yanye gotte gotte 10 tarik November mas 1983 salot olode MN Larmare assassinate gurinei mari fellon. Sokkene te bana 46 bojor oyede. Se somoyot te olode amatte bana ikko neta gurine no more. Ama Changma jadotte aro goda Jummogunotte ikko potpotte serago por bojjegoi, jibere sorkareyo doredo. Ikkine ami ibot sebonge, judi MN Larma baji thedo Chittagong Hill Tract-an hi olun? Oi pare goda Chittagong Hill Tract-ano picture buduli gelun doi. Judi te baji thedo Chittagong Hill Tract-ot santi olun, je idikke ikkine je joljaluk illegal settler-un olode Changma jaga bekkani illegal gurine hari lodon, seni oito pare perai no olun. 1997-ot CHT Peace Accord-to oi pare ittun 97-ottun age olun, aro gome dale gurinei implement olun. Tumi bege hobor po, 1997 CHT Peace Accord-to olode gome dale gurinei implement noi Chittagong Hill Tract-ot. Oito pare CHT-t jadimadi autonomy pelakkun aro olode goda CHT manucchuno bajgo buduli gelun doi. Je dhoronor gurinei ikkine tara dore dore besibak than, ei se dor perai no thelun. Arekke je nijo identity-ani preserve guribatte fight gora jar, oito pare ibeniyo gora no polun. Ikkine ami last sebonge, Aju MN Larmattun ami hi sigi pari, ta kahanibo ama Changmaunore hi segai. Bej guri ei tinan jinis hamakkai ikko ikko Changmattun monot ragana dorkar amattun. Number one olode ek joda guri thana aro nijo identity, nijo sindogan no irana. Number two olode uju hoda, sotto hoda hode jinganit no dorana. Number three olode porasuno sikke ani ajol hatiyar. Ta bolidanan, sacrifice-an olode amare monot tuli dede, ami honodin fight no gocche gurine ama right-ani no pebonge. Sen olode ama Arunachalot-o judi ami puro right-ani pebatte sele, amar olode legally larei gorai puribo, ek joda onei, ek ro onei. Aja gorong ago videoguno dokke ei videoboreyo tumi dol piyo mul. Judiyo gom pode mukke oi, like, comment, share hamakkai guri dibar hojoli thebo. Facebook-ot sele Facebook page-o like ba follow guri toyo, aro YouTube-ot sele channel-lo hamakkai subscribe guri dibar hojoli thebo. Jene yanye informative video dalongo bego alotte tumi notification po para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.